Ado nian. Bau apo penonton? Ai, jelas ini, jelas nian ini. Kaos kaki ini. Lah tebusuk-busuk warnonyo pucat. Bukan lagi pucat, dak katek kaos kakinyo. Ai. Yang mano tadi ngomong? Maju ke depan. Maju ke depan. Maju ke depan. Mano mik? Mano mik? Mano mik? Kau ini dio ngentaknyo melawan wong tuo. Siapo namo? Andi Blader. Wah, dak suai. Oh, jaku waka OSIS namo kau dak? Iyo, bukan eh. Oh, bukan. Jabatan. Oh, jabat. Wah, tepuk tangan dulu. Namonyo bisa diulangi? Andi Rocker. Tadi lah brother, ini rocker kau ni. Lain lagi. Namo mano kau sombong-sombong eh lahir eh? Iyo. Ini bukan kau ni dari SMA mano dak? Dari SMA Karya Ibu. Yo, jangan nangis, wong betanyo. Karya Ibu mano suaranyo? Kelas berapo? Kelas 10, Wak. Kelas 10. Iyo. Apo dio kelas 10 tu? Kelas 1? Kelas 1. Oh, kau di kelas 1 besak tinggi ni. Iyo. Dak naik kau ni SD. Wah, dinding, Bang. Dinding, kanji pula. Adi, Adi, bener dak? Masam dak deket bibi ni? Masemnyo di Bukan masam, ini nih bau-bau amis, tahu dak kamu? I miss you. Ih, iya, biji ini. Ada yang berjualan kali 50, Iya, bukan sempayo sembarang sempayo. Bagus. Sempayo ini ambek di rumah Ria. Sorry eh, bukan kayo sembarang kayo. Betino kayo ini idaman para pria. Jalan-jalan ke perigi, jangan lupo beli pepaya. Kenal ke betino cantik yang ado di sini. Kembarannyo Luna Maya. Kau ngato ke aku masam tadi, ku selesaikan kagek kau. Kau aparat sini lah. Eh, iyo. Ah, bingung dio. Nah, nah, nah. Oi. No, kos kaki dio dewek ini bembau caknyo ini. Oi. Cek Tiara. Oh, ya ado apo? Aku dak galak mencet, aku nak pantun jugo. Oh, ya payu pantun. Di dak payu. Sungai banyak buayonyo. Bagus. Kenali Bik Jum yang kayo rayo. Jadilah, jadilah. Tahu dak kamu? Sepanjang dio duduk di sini mikir, apo dio lah pantun aku. Nah, kamu nak bagus-bagus lagi. Iyo, bukan. Kalau wong kayo tu cak ini, Bik Jum. Sepatunyo mengkilat. Nah. Gelang kiri kanan. Ah. Dak pasti sampe dibuka antingan ini. Iyo. Ini mano wong kaya ini, cak dak kato. Sepatu. Awas ngelokap ini. Aku ni lagi berduka, Cek. Ah. Ku men- menjadi meratapi. Oh. Padamu, oh. Dak suai, Kak, lagu ni tadi, Kak. Biarlah dak salah, Kak, ya. Lah masam, bau jengkol pulo ni. Cek. Bik Jum, mak mano pe dio cerito? Cek tu tau lah dewek kan? Eh, belum tau, belum aku. Kau belum ngomong, mano tau? Cek tau dak? Ih, dak tau. Cek, nak tau dak? Yo, payo. Ha, ya, benar itu. Eh, pempek aku belum kau bayar. Jangan cak ladas. Nak tau, tapi Cek ini cuma jual tempe, Cek. Oh iyo, kau nak tau, dak katek aku ado tempe. Ai, Cek. Jadi Cek ini, Cek, tau lah. Aku ni penonton. Oh. Wong kayo lamo. Kulkas aku lapan pintu. Wah. Di pojok kulkas itu aku taro TV 100 in. Memang agak kurang budak ni. Dak percayo. Dak kado. Wong yang lain kulkas duo pintu, men aku lapan pintu samo jendelo-jendelonyo. Adek, tau dak kamu? Wong kayo samo wong gilo ni beparaan. Nah, dio ni, dio belum mentok ke kayo belum, baru ke gilo. Eh, model mak ini. Iyo. Oh, ya Allah. Mak mano, Bik Jum, lu kulkas lapan pintu tu? Emas aku ni bedebek-debek, Cek. Wah. Agak ado. Perunggu, ado perak, ado swaso, ado emas 18. Oh, kau ni menang lomba itu ke 17. Bukan ini. Dari menang lomba 17, jadi emas aku mangkonyo namonyo 18. Oh, mak itu. Aduh, ni naik-naik sikok, eh. Yo, yo, yo. Itulah, Cek, tapi aku ni ngaji, Cek. Oh, ya Allah. Eh, jangan, Nopi, kalau nak balik, main keluar ikut lagi. Iyo. Apo dio masalah kau, Nopi? Dak pacak ngomong aku, Cek. Eh, itu ngomong, Nopi. Cak mano, Cek, nak ngomongnyo? Dak bisa nian aku ngomong. Oh, ya Allah, dah. Bukan pedio masalah kau. Aku ni habis kehilangan. Tahu dah, eh, kulkas aku yang lapan pintu hilang empat pintu. Kulkas lapan pintu, hilang empat pintu. Iyo, TV aku. Bisa kau tu dak katek kau. Kau dak katek pasti. Tahu dah penonton, eh. TV aku yang 100 in itu, hilang 50 in. Jadi kapan aku nonton, Cek, gambarnyo separo galo, Cek. Inilah agak lain. Kalu kulkas kito kan sikok bedebek, eh. Dio lapan pintu, betirai dio ni. Becompo. Cak mano, Cek? Yo, mak mano pacak pul kulkas kau lapan pintu, dipek wong empat pintu, ke mano lagi? Samo jugo emas-emas aku, Cek. Jadi tinggal abang-abangnyo bae, Cek. Oh, emas sudah katek lagi? Iyo, oh, Cek. Ya sudah, cak itu. Ha, sudahlah, Bik Jum, jangan cak mati betakokan. Kau, Bik Jum, cak banyak nian lapan pintu. Aku punyo jugo. Punyo apo, Cek? Punyo. Nian. Aku punyo ini, apa namonyo? Mesin cuci. Mesin cuci delapan pintu, lima jendela. Nah. Delapan pintu, lima jendela. Kalah kayo kau, Bik Jum, kayo lagi aku. Di mano-mano mesin cuci tu, Cek. Dak bepintu-pintu, Cek. Betutup. Itulah bohong tadi. Terus aku kalu mandi, eh, idak cak kamu nyedok. Sorry. Shower aku make. Oi, make penonton. Lah jelas-jelas rumahnyo pinggir sungai. Nah. Eh, shower, tapi agak make telang, pancuran. Nah, itu aku mandi. Shower. Agak make telang aku. Nah, ini nah. Nah, adek beradeknyo galo ini. Nah, kami kalau dang mandi, eh, itu di bawah inilah. Ha. Sambil mandi, sambil nyerok ikan. Apa, sayang? Pancuran. Oh, ini padasnya ini. Iyo. Ai, dah kawan ni, Cek. Sudah lah, Cek. Siapo lah, Cek, ini, Cek? Aku bingsal nian, Cek. Caknyo lah dak aman lagi, Cek. Caknyo di kampung kito ni dak aman lagi. Kalau aku, eh, pirasat. Oh. Pirasatku. Pirasat aku, eh, ini antara Pak Wo samo si Oteng. Ai, jangan cak itu, Cek. Agek kito suuzon, Cek. Bedoso. Lah lamo kito ni banyak doso, dak sayo ngomong doso dah, iyo. Nah. Kalu menurut aku itulah. Pak Wo, dak Pak Wo, apo si Oteng itu. Karno dak pacak, eh, bujang bedengkang besak kelakar dak katek duit, mereka ni lah di sini. Ai, benar-benar bae, Cek. Nah. Puncak itu kita harus jadi tekatip-katip, apa itu nah? Nah. Detektif. Aku dak bisa nian nyebut detektif tu, Cek. Oh, dak bisa, eh? Iyo, iyo, iyo. Pokoknyo yang tip-tip itu, Cek. Ah, iyo, iyo, iyo. Pokok de-, tek-, te-, tip. Tip. Jadi? Solatif. Ah, bagus. Sudah ini kito jadi solatif. Ya. Jadi, mak itulah, ya. Kito atur siasat, cak mano caronyo, kagek kito sergap budak-budak itu. Dak pernah nian makan siasat tu, cak mano? Kau mati lah gancang. Iyo. Bukan. Jadi, kito atur mak mano caronyo kagek si Pak Wo samo si Oteng ini ketahuan. Oh, jadi si Asat tu nakal, terus nak diatur dulu, dak denger kato? Pecak aku ni yang gilo laju. Sudah, Cek, eh. Iyo. Daripada kito pening-pening, Cek, eh, aku nak nunggu ke nian. Siapo nian itu? Singitan, mangko dak ketahuan. Kito cak, cak, cak. Ah. Palamak nyenyes timbok hayu. Oh. Ah, kredit, kredit, kredit. Yang cantik, yang belaga-belaga. Mampir, mampir, kredit, kredit. Ha. Saya sudah keliling-keliling kampung ini dan saya sudah sambil bekerja saya survei. Ya. Ternyata ini di awal bulan, ya, orang masih kurang uang. Benar sekali. Jadi tidak ada yang kredit sama saya. Oh. Iya, karena buntu, eh. Karena buntu. Sebenarnya ada solusi untuk nganu kita buntu tuh. Cak mano? Apa dia solusinya? Ambil yang barangnya, kita lobangi. Buntu. Ya bolong namanya. Iya. Oi, penonton. Woi. Diem-diem bae, aku lagi singitan nih. Salah satunya ada suara-suaranya orang yang kredit tidak bayar. Iya, hukumnya kalau kredit tidak bayar, dia akan dikejar-kejar dengan musibah. Musibahnya, ya saya musibahnya, saya ngejar-ngejar dia. Bukan, bukan. Siapo naruh sampah di sini, angkutlah. Masuk ke dalam sungai apa? Apo dio tu cucu? Ah, jarum. Tiup ke situ, campak ke budak itu. Mangku kempet. Iya. Aduh, aduh. Perasaan aku isi kampung ini, katek yang waras. Bukan banyaknya jarum nih. Katek jarum, eh. Coba, minggir, minggir. Pantat kamu minggir, minggir. Minggir dulu. Aduh, aduh. Kan? Buang jarum di sini. Sana tadi buangnya. Nah, ketahuan kan, wajar. Aduh, duh, duh. Piala duh. Kito di sini dulu bae. Tak apo-apo, di sini dulu bae kito. Kito belum nak nunggui mereka, belum. Jadi, Mak Nyenyes, ada masalah apa? Dak usah takut, aku dak nagih hari ini. Besok aku nagih. Sini, sini, sini. Duduk, duduk. Nah, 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 nah. Lamo aku negak ke semua ini. Kaget dulu. Ye, zaman abah kau masih hidup. Kau ngeroboh ke ini? Kato properti ini belum dilunasi bayari samo aku. Kau begaja belum, ngeroboh ke sudah ini. Duduk. Jadi wong tua harus sopan-sopan, duduk, mantap-mantap kan. Nah. Kan wanita. Bukan pria. Ya dak? Jadi seharusnyo kita harus jelas ke semaksimal mungkin. Maksimal, maksimal, ngunyah Anda. Ah, dah. Oh, ngapo mak ini nih. Tolong ya. Iya, kenapa? Ini dokternya sudah datang belum? Ngapo? Aku sakit apo? Kita kan tak nunggu pasien, dokter. Iya, kami nak. Jadi, Mak Mano, kami ni sebenarnya ada curhatan hati. Ya, boleh. Nah, dio ni kami ni curhatannya dari hati ke hati. Heeh. Tapi aku lagi dak katik hati. Iya. Kau ingin mencari hati? Ada pujaan di depan. Aku ni bawa barang. Kamu kan pasti permasalahan dengan kecantikan. Oh, kecantikan. Beauty, beauty. Beautiful. Beauty. Beauty. Iya. Beauty. Jadilah, oh iya, penuh. Iya. Cek, hati-hati, Cek. Bolong kalu rai, Cek, keno incus, ya. Krodes langsung. Aku punyo alatnyo. Iya. Alat yang bisa membuat kita terlihat seperti cantik. Seperti pecak orang, iya, dak orang. Teneng. Ini sebenarnya menjadi alat sadar diri. Pada saat kita lupa diri bekaco. Wow, jahat dia. Dan ini adalah pengganti spion. Pengganti spion? Iya. Alah, kebanyak gawe megang setang dengan main ini. Payo, coy. Di keyboard. Ah, kan lah itu. Benar-benar beli bae spion cengkeh ke situ. Heeh. Terus ini, iya, pengganti sisir. Oh. Ini pengganti sisir, Dek. Bagi yang lah tuo yang dak katik rambut mak ini, mohon maaf bapak-bapak di belakang. Iya. Sikok lagi. Ini nih untuk manggil wong. Ngapo? Lempar ke wae. Kaco ini dah. Nah, ini intinyo kaco ajaib. Setiap wong yang bercermin sini terlihat cuantik. Cuantik. Wow. Berarti ada filter dalam ini. Oh, tidak. Kalau begitu aku inginkan membukti. Oh, jangan seperti itu, Kisanak. Inginkan membukti. Kisanak ingin jangan membuktikan. Nah, itu dia masalah. Kisanak jangan bicara seperti itu. Oh, kenapa? Kisanak membuktikan harus ada. Oh, cuan. Fulus. Sarangi. Ya, coba ya. Kalau setiap dia melihat kaco ini, pasti kamu akan terlihat cantik. Oh, ini. Jangan cak itu, kagek dio tekejut jingok rainyo dewek. Makanya pelan-pelan. Oh, iya, iya. Wow. Sudah cantik belum? Galak jujur ya, Dit. Ngomong cantik. Sudah cantik belum? Cantik. Nah. Catet, Ti, tolong namo-namonyo, eh. Yang ngomong cantik tadi tuh. Sudah cantik belum? Cantik lah. Jadi karena pakai kaco ini. Karena kalian telah mengucapkan kata cantik kepada saya. Iya. Nah. Jadi ada satu pantun untuk kalian semua. Ikan hiu badannyo keleng. Bagus. I love you, darling. Iya. Siapa lah yang pernah nyingok ikan hiu keleng tuh? Itulah. Ah, kalu buayo ado nemen bejemur, budak kawan tuh ke depan, pojok. Ikan hiu keleng. Iya. Jadi, kalau Jadi kalau kamu Bejalan, endop dia bejalan. Apa dia? Endop bejalan. Jadi kan nak belanjo kan? Jadi. Ah, kalau kamu sudah beli cermin ini, kamu merasa cantik, akan aku berikan satu hadiah. Apakah hadiah itu? Iya. Sikok hadiah untuk kalian semua. Lagu cantik. Asik. Cantik. Semua. Ingin rasa hati berbisik untuk melepas keresahan dirimu. Tangannya diangkat. Cantik. Bareng. Bukan ku ingin mengganggumu, tapi apa arti merindu selalu? Wow, wow. Walau matahari terbit di utara, hatiku hanya untukmu. Ada hati, ada temanis yang penuh cinta. Tentu saja kan ku balas seiwa. Tiada lagi, tiada lagi yang ganggu kita. Ini kesungguhan apa? Beras ini sesungguhan apa? Sungguh aku sayang kamu. Terima kasih, terima kasih. Makan oloan. Aku agak terpesona nyingok Pak Guru di sano. Wah, besak tinggi belagak bekacomato. Iya. Ikan sepat, ikan betutu berasal dari, oh iyo, ikan sepat, ikan betutu Iya. berasal dari Sungai Jeruju. Ku balas sayang lalu ku tuju untuk Pak Guru yang duduk di situ. Iya. Aku dak pacak, dak pacak aku nyingok wong-wong cak ini nih. Pak Guru boleh maju ke depan, Pak Guru? Ya, Pak Guru. Iya. Duduk, duduk. Ada Ibu Guru juga, Ibu sini, Bu. Guru, Ibu Guru. Bapak Ibu tamu undangan yang berbahagia, inilah dia kedua mempelai kita. Iya. Nah, Ida. Kagek, kagek. Ini Ibu mohon maaf, ini bukan di organ tunggal, Ibu, ye. Iya, belum nak nyanyi ini, ye. Iya. Sama atas kaki dia main-main ini tadi. Iya. Ih, Bapak, iya, agak-agak kalem, Pak. Siapa nama, Pak? Bapak Rizal. Bapak Rizal. Ngajar Ngapo lah wong namo Rizal tu besak-besak wong, eh? Iya. Wong besak. Oh, wong besak, wong besak. Iya. Pak Rizal ngajar apa? PJOK, Penjaskes. Oh, olahraga? Olahraga. Olahraga. Berarti banyak ngajar lari, ye? Aerobik. Oh. Iya. No, agak kurang juga Bapak ini. Iya. Jadi Bapak ngajar Penjaskes. Iya. Ibu, Ibu biasa bae, Bu. Iya, cak girang nak lebaran apa, Bu? Iya. Sejak kapan Bapak kenal sama Ibu Jum? Sejak kakak beradik kamu. Oh, bulat-bulat. Mirip, eh? Ini, ini nostalgia. Mirip, eh? Nostalgia, inilah teman-teman beliau yang lama dipisahkan akhirnya berkumpul kembali. Bapak, jangan ini, Pak. Enjuk mic, Pak. Iya. Ladas Bapak ini. Biduan Ibu ini tuh, sumbang dulu lagunyo. Oh, iya. Kalau bisa menyumbangkan suara beserta harta-hartanya boleh, Ibu. Iya. Ndak apa-apa kami ni, iya. Siapa namanya Ibu? Ibu Ade. Ibu Ade. Apo, ngajar apo? Ngajar kimia kami. Kimia. Namonyo Ado Nian, Ade Nian. Ade. Iya, Ade, Ade apa, Pak? Ade. Ade. Iya, Ade Nian. Ade Nian. Iya, iya. Bahasa Sekayu, eh? Iya. Ah, iya. Ade Nian, oke. Bapak parah ih kawan tuh. Ade ini jangan dak ngakui Ade. Boleh, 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 tapi Eh, kagek dulu kamu tuh. Kamu mirip nian kamu tuh asli. Iya. Belum nak megang ini. Ya. Cret. Ya. Nggak pacak lagi nak ngatokenyo. Bapak. Iya. Udah lompek saja ini. Hei, jago sikap, Pak Guru. Iyo ko ni, agak-agak lembut dikit men dengan Pak Guru. Asik. Ya, ini apa namanya? Hoi. Hoi. Tahu dak kamu? Aku ni tadi nak merayu. Orang. Lincah lah guru. Dari Tobo. Nah. Iya. Nanya, nyanyi, ya, lagu ni, nah. Ya, untuk, ya, oke, selesai. Untuk pemirsa di rumah, tebak judul lagunya. Iya. Beda, akan mendapatkan hadiah Bapak ini. Bapak, iya. Tadi ngajar Penjaskes. Nah, oke, sekarang nak nanyo sedikit be, jangan panjang-panjang, minta tolong, ye. Iya, boleh, boleh, boleh. Apa dia prestasi yang sudah disabet oleh SMA? Iya. Jangan nak bebala, biasa be, nak narik tangan ni, macam nak nangan ni. Iya. Pacak pulo. Nak ganti ke kami dio. Iyo, iyo. Nyari-nyari selo kan. Iyo, iyo. Pacak, pacak, pacak. Oke. Deket-deket. Akrab, akrab. Dari akademik, iya, yang pasti dari akademik itu kita, encak ketua OSIS kalem itu kita. Bapak encak bener ya, ini. OSIS kita ini kemarin. Iya. Fisika atau kimia, Ibu, yang nasional kemarin? Kimia. Olimpiade, medali emas. Wow, keren. Emas 24 apa 18? Dua kali. Dilanjutkan non akademiknya ada taekwondo. Taekwondo. Taekwondo yang kemarin mano ado dak mau? Datang dak wong? Aduh. Ada, ulang. Pacak dak ada tangan ke budak ini, Dek? Jangan, jangan. Minta tolong tangan ni. Jangan macam-macam, Dek. Aku sekarang sudah berdampingan dengan Bapak Guru. Iya. Sungai Sekanak banyaklah udang. Udang patin di dalam rantang. Mereka dua sudah saling berpandangan. Kapan mereka harus jalan? Iya. Nopi, aku nyarike selo untuk kau, Nabi. Iya. Tadi lah aku keselo tadi. Iya. Iya. Tapi, Pak, jangan dulu pantun. Jangan dulu. Iyo, kagek kalu juga laju akrab aja. Iya. Pak, ya, ini tadi semuanya dapat emas. Iya. Kira-kira dapat mbak ada dak? Belum. Mbak, Pak, dari, Pak, lagi, Pak. Idul Adha. Oh, ini. Memang agak kurang guru kamu ni. Iya. Kurang dikit, kurang dikit. Kurang dikitnyo ni, tapi jadilah nambahi tu, Pak. Iyo. Tanya juga guru ini. Oh, iya, Bu Guru. Iya. Ngajar apa tadi? Jadilah pulo. Ngajar apa, Bu? Ngajar kimia. Iya. Ibu ini jual parfum ya, Bu? Iya, kok tahu? Karena apa, rai Ibu tu bayang-bayang seperti wangi parfum. Hati-hati, Bu. Iya, lagi krisis, kawan. Ibu ini pasti, agak berasaan balik ini, bukan ibu apa? Ini pasti punya peliharaan kambing, ya? Kok tua? Tolong, Ibu, jangan disebutkan. Jangan dijelaskan. Jangan mentang-mentang Ibu Guru di dekat wong tuo. Iya. Aku tu idak tuo, aku ni mudo terjebak dalam umur tuo. Oh, cak itu, ada. Baca, iya, baca. Jadi, Ibu ini melihara kambing ya? Kok tahu? Kagek kita jualkan, ntar lagi dulu ada. Memang rai lah rai pulo. Iya. Terima kasih untuk Pak Guru dan Bu Guru. Iya, berarti ya. Ah, akor-akor balik ya. Pak Guru, iya. Pak Guru. Oke. Pak Guru, Pak Guru. Oi. Pak Guru. Kupu-kupu. Apa dio masalah kau senang-senang bahagia tadi, kau cak sedih-sedih, kau jingok dari jauh. Sebenarnya aku tuh sedih ya. Musik, musik horor, horor, horor. Horor. Weh, aku nih sedih, bukannyo seram. Ya, pemirsa, kita lihat di sebelah saya ada yang pakai baju hitam. Dia adalah penampakan makhluk astral. Oh, aku jadi itunyo, eh. Iya, iya. Takut, takut, takut. Iya, ya. Iya. Bagaimana? Bagaimana perasaan Anda? Agak senang masuk TV, Pak. Iya. Anda tidak merasa sebelah Anda ada penampakan baju hitam? Iya, sebenarnya takut, Pak. Cuman berhubung masuk TV, jadi bergaya aku, Pak. Iya. Yo, ladas aja ini. Ladas. Ya Allah. Nangis tu biaso bae lah, Pi. Nah, ngewer ke samping. Jadi pokoknya kita akan menjebak Pak Wo. Jadi, apa dia masalahnya? Oh, apa dia masalahnya? Dia udah maling. Hah? Bukan. Oh, iya, tuh. Ngaku, salah. Wak Gerot. Ngapo? Sebenarnya aku tuh pengen nian beli cermin itu. Nah. Biar ngapo kau? Biar aku. Age kau tuh sadar terus, baru kau nak begaya kau sadar. Nah, peganglah. Biar aku cantik. Ya. Kagek, jangan lupo, sebelum make mandi dulu. Biar cantik. Bukan, biar bersih. Ya. Tapi, tapi Wak Gerot, aku, apa? Mas aku kehilangan. Dah, pening aku. Oh, ini kali paling olinya kurang, Bim. Ha, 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 ha. Budak ni bukan, bukan oli kurang, bukan. Apa? Pernah tecampak jeglokan, duh. Nah, emak ini. Dak male lagi kawan. Oh, iyo, Mak pernah cerita di ayunan nyampak. Iyo. Jadi aku sekarang ni katik duit nak beli ni. Dah, aku jauh buntu ni mahal. Gara-garanya ngapo katik duit? Gara-gara emas aku yang beranti-ranti. Tahu kan emas aku itu kan yang kalung aku 5 kilo kan? Masa sih? Iya. Oh. Kalung aku 5 kilo. Oh, iya. Terus kalau gelang aku 7 kilo duo mato. Wow. Masih ada itu. Iya, kalau cincin aku itu empat mato. Wow. Ah. Matonyo mato kucing apa mato biru? Oh, mato sapi. Pasti kau di rumah galak bikin cincin make telok kan? Iya. Mato sapi. Sudah main ya, Bay. Nah, itu hilang barang tuh ya. Nah. Kita cari pelakunya. Kito jebak, Bay. Ya? Tenang, Bay, aku bantu. Yo. Aku ada lem tikus. Ya? Oke? Iya. Kagek kita pasang di mana-mana. Ya sudah, kito sekarang sembunyi, kito jebak mereka. Oke. Nopi, kau nyelam lah dalam situ. Aku nak nyari taktik TikTok. TikTok. Ya? Lain, cak ini aja. Oke. Jalan-jalan ke Talang Betutu. Bagus. Jangan lupo membeli bakwan. Bagus. Oi penonton, perkenalke aku, kembarannyo Iqbal Ramadan. Nak dikatuk Iqbal Ramadan. Apa? Dakinyo bae kau tu. Jadilah. Yang penting ada Iqbalnya. Iya. Sudah satu pasti duo. Bagus. Sudah duo pasti tigo. Bagus. Perkenalkan kami berduo. Wong ganteng lah kayo pulo. Iya. Apo? Iya, iya. Memang lemak makan sekoteng. Bagus. Lebih lemak makan serikayo. Bagus. Perkenalkan, nama aku Oteng. Iya. Bujang ganteng yang kayo rayo. Iya. Ah. Bukan. Itu, Pak Wo, lemak masuk segmen tigo tu. Iya, ngapo? Pacak ngapali pantun. Iya. Bukan ngapo. Apo? Dak ratus tu, Dion. Oi, biawak ini, sepatu siapo kau pakai? Sepatu siapo ini? Hah? Batu baru. Sepatu baru. Sendal kawan. Hah? Ai, nah. Mana lu ini? Asik. Awak kau rewel aku kemarin. Tahu dak sebelahnyo di mano? Nah. Aku seneng nian, Pak Wo. Ngapo? Iyo, dak, bisnis kita tu kan. Bagi. Wah, ya, wah, wah. Apa menaik pesat? Iya. Iya, kan? Sak, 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 iya, sak. Iya, iya. Ah, itu. Iya. Iya, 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 iya. Bunyi. Oh, bunyi. Begeter. Begeter, isun. Angkat, angkat. Ada nian. Banyakan ini makan jamur. Sini dong. Halo. Itu, itu. Apa kau? Kau gocok gek raya aku. Ha. Oh. Hao tau se. Se sa. Hai la. Hu lao pen se. Me le le ai la. Cu tang se. Se. Hai. Mu lai le. Cu tang u ci ci si au si. Ha ha. Hai. Hai ye ha. Kam sia, kam sia. Ha ha. Iyo. Iyo, gado yo. Ha ah. Makasih. Siapa? Hah? Siapa? Dulur dari Cino. Wah, presiden, presiden ni. Bukan. Siapa? TKW juga. Nah, nah, nah. Ada yang nelipun jugo. Nelipun juga. Halo. Wah. Tuk tuk. Wah. Tuk tuk. Iya. Satuk tuk. Iya. Gak tuk tuk. Iya. Ampang kumpang. Iya. Sagat tak tuk. Iya. Tak tak bungo. Iya. Pidin lah kalabang labang. Ini lah kalabang labang. Wah. Au. Au, au yung. Au. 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 Demi kak eh. Au. Dulur mano? Wah, dari ini apa? TKW juga. Yo. Di Filipin tapi. Oh, Filipin belah ini, belah Sekayu. Iya, belah Sekayu. Sana dikit. Belah timur. Ah, ah, deket Tanjung Aur. Iya, aku tadi. Aku tadi. Hah? Apa? Anu, apa? Nah. Dia singitan nih, tapi di layar aja muncul. Aku tadi menjingok. Menjingok. Sesuatu yang mencerahkan dunia. Iya. Apaan tuh? Kau jingok tunjuk aku. Iya. Iya. Sini, Pak. Idak, itu lanang. Ini, cewek dong. Iya. Iya. Nah. Siapa namanya, Dek? Ini. Siapa, Dek? Ah, Natali. Wah, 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 mencak ini. Beda, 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 beda. Ah, Natalia. Ah, jangan kau tutup palaknyo. Ah, Natalia, iya, iya. Natalia. Ujaku Anatali Rapia. Iya. Itu kepanjangannya. Oh, kepanjangan. Ah. Iya. Adek, adek. Siaponyo Afgan? Siapa? Adek nih. Apa? Ini siapa? Jangan dia juga, eh, kesian dia lah buntu jahat. Siaponyo Afgan? Kate. Yang nanya sih. Ayo lah. Lemak aku main ni main lah. Memang hawa kau tu nyebat. Bukan. Pak Wo. Aku betanyo mak ini, dio noleh ke sini pasti. Iya, iya. Adek, siaponyo Afgan? Itu, itu. Tanya lagi, tanya lagi. Tanya lagi, Pak Wo. Yang lain beda. Iya. Iya. Ah, lupo kan? Aku, adek aku. Tadi makeup make spidol, eh? Tidak. Ngapo cantiknyo permanen lah? Adek siapo? Cindy namanya tadi? Ah? Apa? Aulia. Siapa namanya? Aulia. Aulia. Natalia. Oh, Natalia. Adek. Adek tahu dak perbedaan bulan samo adek? Iya. Dak, dak tahu. Bulan kalu idak menyinari bakal gelep dunio ini. Nah. Kalu adek dak katek di dunio aku, bakal gelep dunio aku. Oh. Adek dari sekolah mana? KI, Karya Ibu. Karya Ibu. Karya Ibu. Cak mana, ada yel-yel? Ada, ada yel-yel. Yel-yel. Ado yel-yel, eh? Ada. Apo, apo? Coba. Karya Ibu. Jangan, ada jangan yang itu. Yang nianan. Yang nianan apa? Kak, Karya Ibu. Kakak ubah, eh? Iya, iya. Karya Ibu. Ibumu, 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 jangan. Baru ayahmu. Jangan, dong. Caknyo lebih apo lagi ini? Bener lah tadi, go inset, go menset, go jek, go sen, genset. Bener lah. Enset. Enset. Iyo. Yo, jadilah deh, makasih. Iyo, kagek kito ketemu di pelaminan. Iyo. Astagfirullah. 50. Nah, jangan, kawin jangan lah. 50. Lah naik 55. 55. Itu kan kendak kau. Segmen satu, segmen duo, katenyo nyebutke cak itu. Segmen tigo, terimo. Sudah, sudah. 50. Sabar, Pak. Sabar, Pak Wak. Aku lah gatel mulut ngomong 50. Kito idak perlu nak marah-marah, Pak Wak. Ah, lah aja lah, bisnis kito ni lagi naik, Pak Wak. Ke mano? Lantai duo? Iyo. Lagi keuangan kito ni. Iyo, tak? Ini emas. Emas, ya? Emas. Emas konyol. Ini emas. Emas karet. Ah, emas 24 karet. Wah. Bukan 24 karat. Bukan. 24 karet. Boleh lah, iyo, iyo. Siapo aku ini? Apo kau ni sebenarnyo? Iyo. Umbi-umbian apo? Ai, seonggok. Ah, ngapo, Pak Wah, kau nak nyanyi apo? Megang mic tu. Uji sutradara nyanyi. Mang gorengan, Mang. Eh, dak do. Oh, mamang itu. Kagek deh, uji. Bakwan udangnyo masih dicari. Budak itu masih nangkul. Mano? Budak itu dari dua minggu yang lalu. Iyo, nangkul udang. Cubo, intro musik lah masuk soalnyo. Melok bejoget kau. Namaku Beto, rumah real estate. Mobilku banyak, harta berlimpah. Orang memanggilku bos eksekutif, bos papa. Atas segalanya asik. Kata banyak ciparan, sekali lirik oke sajalah. Bisnisku menjagal, jagal apa saja, yang penting aku senang. Aku menang. Bersetan. Sekali lagi. Sekali lagi. Asik. Dah, dah, dah. Ikat, ikat, ikat. Ah. Dah hebat, Pak Wah, kau nyanyi. Kau, Pak Wah nyanyi. Kau nyanyi tadi, aku nyingok budak ni, jaipongan dio. Asli. Mencak apo? Badar rawuhi. Iyo. Itulah, kalu pagi-pagi tu, wong tu sarapan tu nasi uduk. Kau keramik. Campur pasir. Salah kejadian. Siapo namo? Panji. Takluk aku. Eh. Apo itu? Apo itu? Hah? Panji, Panji. Petualang itu. Panji petualang. Galak taklukke ulo. Iyo, bener. Ulo apo jahat cak ini? Ulo-ulo. Itu, itu. Itu siapo namo? Marta Karnita. Marta. Marta. Martabak. Martabak. Kode itu. Ah, ini martabak ya, martabok. Kelas berapo? Kelas 10. Pakai mic, Bor. Iyo, Bor. Kelas 10. Ah, oh. Wow, kelas 10. Lu, lu. Lu, lu, lu. Iyo, iyo, iyo. Kau juga dari sini, kelas 10. Sombong ni, kelas 10. Sombong, iyo. Makasih. Iyo. Kagek besok kito jaipongan lagi. Iyo. Wah. Ya. Wah. Ado 100 tak minjem? Ujung-ujung belasan, Pak Awo. Jangan, Pak Awo. Kalau bisnis kito ni lagi naik tadi. Menjagal, jagal. Iyo. Bukan ni? Tapi, Pak Awo, pembagian kito ni harus dibagi rata, Pak Awo. Hah? Harus dibagi rata. Yo sudah, berarti kau 50, aku 50. Dak. 50. Eh? Fifty fifty, Pak Awo. Aku 70 persen, kau 30 persen. Cak ini bae. Hah? Aku 30. Kau Panas. Payah. Idak panas, idak. Ini apo namonyo? Ini. Tahu. Bukan. Apo? Men panas, hahu hoheng. Pacak jadi pertanyaan ini nih. Apo cak itu? Apakah kamu tahu? Iya. Iya, aku tahu. Tahu, tahu. Kamu. Tahu. Kalu ini, apo galak, itu? Galak di mall. Apo tuh? Bakwan get one. Kendak-kendak kau lah, Pak Wah. Iyo, apo panas? Iyo, panas. Dak. Makan panas-panas bae, Pak Wah. Dak usah dijahat-jahati rai. Iyo. Berubah namo yo, ahu hoeng. Bener kan? Ahu hoheng. Jadi, mak mano? Kopi, guys. Kopi kedul. Iyo. No netes. Ngopi, ngopi masih. Iyo. Cak mano cerito, Pak Wah? Hah? Idak, ini sepatu siapo? Balik lah. Oh, ini bukan sepatu. Pacak bejalan ini Tamiya. Betambah wong gilo. Weh, umang-umang. Kau nak ngeplay dak? Ngeplay. Isap ini. Eh. Bukan ngeplay. Pingsan itu. Wow. Ai. Ngapo? Pak Wo, kito ini apo? Hah? Bisnis kito ni naik. Iya. Cuman caknyo untung di kau, Pak Wo. Pak. Pak, tolong, Pak, naikke gaji ini, pianis. Pak Wo. Baru inilah diajak ini nyambung. Iya, Pak Wo. Nah, bebeda, kau kalung tali mutiara. Aku tali rapia. Oh, namo ini adik tadi. Bukan, beda. Rapia. Oh, enak. Mak mano, Pak Wo? Dak seneng aku. Asli. Ngajak begoco kau. Nah. Siapo berani? Nah. Ya, break. 77, 77 lapor, 77. Ya, 77, aman, break. 77. Apa? Men 76 rokok. Tahun lahir aku. Hah? Tahun lahir, 77. Oh, tahun lahir. Promosi. Tuo mamang. Tuo mamang ini. Iya, Pak. Disinyalir sini ada pelaku kriminal. Nah, siapa? Hah? Iya, Pak. Dia sering ketawa-tawa, Pak. Kri, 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 kri. Geli itu, geli. Kri, kri. Iya, Pak. Ah, lemak ngopi. Yo. Pelakunyo, Pak. Pelakunyo duo, Pak. Sikoknyo setengah belagak, sikoknyo setengah jahat, Pak. Pokoknyo dua-duanyo kacang tanah, Pak. Iya. Sikoknyo itu begawe serabutan, Pak. Sikoknyo katik begawe, kadang nyerabut-nyerabut, Pak. Bagaimana, Pak? Aman kan? Siap. Hah? Hah? Bawa ke posyandu? Bukan, Pak. Masa bawa posyandu? Pos kamling, apa, eh? Kantor. Oh iya, siap. Kagek dulu. Sapo namonyo, lupo aku. Jimmy, Jimmy, Jimmy. Jimmy, Jimmy. Wah, jelas nian ini harto aku yang bekarat-karat tadi. Oh. Agak dulu. Kamu ni. Eh, agak dulu, Tante Jum. Jadi bener dio yang ngembeknyo, eh? Oh, Tante Jum, agak dikit lagi ngegol. Pokoknyo, Cek, dak sio-sio, Cek, aku nyium bau kentut, bau masang di belakang itu, Cek. Hah? Woi, segala bau kucium galo, Cek. Ya Allah. Nah, ke budak duit kau memang kau dapat. Bukan kaki dulu, bukan sapi kami. Jangan, jangan main hakim sendiri. Kita hakim berdua aja. Iya, jangan. Ini dah hakim sendiri. Bertiga, bertiga. Ada uat ini. Jangan, jangan, sini, sini, sini. Oh. Ada, ada. Mana? Sakitnya. Ini jelas nian ini. Oh ya. Ini dia emas aku yang bekilo-kilo tadi nih. Nah, ini sikok lagi yang bekarat-karat tadi yang kusebut. Sini, kau sini. Mak Jum, Mak Jum. Ini perhiasan. Nah. Baru kejingokan karismanyo ini. Nah, nyangkut pun. Jadi kamu nilah tukang ngembeki reto-reto wong yang ada di kampung ini. Ih, basing aja. Ai, basing aja. Mak Jum, kalau kamu Nah. Percaya dak penonton? Percaya. Percaya kalu dia memang sudah gilo. Nah, Min, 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 ado pelakunyo nah, Min, Min. Nah, Min. Nah, Min, nah, Min, pelakunyo, Min. Tetanggo kami, Min. Diam, aku tembak. Iya. Jadi kamu tukang malingnyo, eh? Iyo. Iyo, ya sudah, maju, iyo. Sini. Kamu bedua ini dak boleh kalau maling-maling ini, apalagi reto wong. Idak maling. Iya, mana buktinya? Iya agak. Kamu idak maling, cuman megang tali tekalung ini bae. Every night on my dream, go on. Jangan langsung go on, eh. Jangan. Jangan kamu berdua itu lah banyak. Itulah cak lollipop. Sudahlah, kamu lakui bae, kamu pelakunyo. Iyo, kami ngaku. Iyo, kami ngaku. Nak ngapo aku? Nah. Karena ado saksinyo. Iyo. Yo dio lah ngaku, cuma saksi bisu. Siapa tuh? Ini. Ini kursi. Kursi, meja. Bangku. Saksinyo. Saksi. Iyolah, Wak Gerot. Iya. Kami minta maaf ya. Minta maaf. Iya. Sudahlah kalau mak itu. Ya, mak ini bae. Mak itu, mak ini bae. Mak, mak. Daripada mak baru. Iya. Kalau nabok wong tuo, berdosa dak? Idak. Jadi, gawe itu gawe yang bener bae. Ya dak? Iya. Gawe bener. Iya. Iya. Iya, Wak Gerot. Terus tingkatkan keamanan. Keamanan bukan dari kito lingkungan, Kak, dari kito dewek. Bener. Tidak, jangan pakai perhiasan yang berego yang macem-macem. Bener dak? Ya. Mentang-mentang kaya, pakai kalung 3 kilo, 4 kilo, jalan bae. Iya. Dak masuk akal pulo lah 3 kilo. Iya. Tapi, Wak Gerot, di pojok bumi ni dak katik kalung bekilo-kilo, cuman dio nilah yang ado. Jadi, ada pesan dari Penyair Kertapati. Lanjutkan. Kebaca dak? Kalu wong tua biasa dak kebaca. Ingatlah. Iya. Ingat, ingat. Ting. Kejahatan terjadi bukan hanya karena ada niat saja, Karena? Tapi juga karena ada kesempatan dan kesempitan. Was-waslah. Pernah sekali aku pergi asik-asik, hey, dari Jakarta ke Surabaya untuk menengok asik nenek di sa-, ini cowok aku, ini cowok aku nih. Mendarai kereta malam. Juki jaki, juki jaki, juk. Asai, asai. Berangkat. Juki jaki, juki jaki, juk. Hatiku abang. Kereta. Juki jaki, juki jaki, juk. Hatiku gembira. Shalalala. Eh, ah. Eh, ah. Eh, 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 eh. Eh, ah. Eh, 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 eh. Kebetulan malam itu cuacanya hobah terang. Ku melihat liri dan kanan, hai indahnya pemandangan. Sayang, kantuku datang habis.